Al džiuvlea cai ajutinas le Isusos. Pala codoia, o Isus phirelas andăc foro andaver foro, hai andăc gav andaver gav, hai phenelas e vestea e laci anda o thagarimos le Devlesco. Al 12 sas lesa. Hai mai sas nište džiuvlea cai sas sastearde catar duhuri nasul hai nasvalimatendar: e Maria, phendi anda e Magdala, anda savi incliste sas efta benga, e Ioana, e romni le Cuzaschi, o administratori le Irodosco, e Susana, hai but aver. Cadal džiuvlea ajutinas len so sasas len. E pilda le semănătoreschi. Cana chidenas pes but manuš, hai avenas leste manuš anda but foruri, o Isus phendeas e pilda cadaia: Ăc manuš ghelos te semănil. Cana semănilas, nište sămânțe peles paša o drom, hai sas ušteade, hai halea len al ciriclea. Aver sămânțe peles păl bar. Bariles hai šuchiles, că nas len pai. Aver sămânțe peles mašcar al carne. Al carne bariles andăc than lența hai mudardea len. Aver sămânțe peles andăc phuv laci. Bariles hai cherdes šăla rodosche. Păce phendeas o Isus cadal buchea, dineas mui: Cas si les can ašunimasche te ašunel. Lesche ucenicea pušle les: Sar hacheardol cadai pilda? Ou phendea lenghe: Tumenghe sas dino te pringeanen al buchea garade le thagarimasche le Devlesco. Dar colavrenghe dav lenghe duma andal pilde, anda codoia cašte chiar că dichen ta na dichen, hai chiar că ašunen ta na hachearen. Ita sar hacheardol e pilda. E sămânța si o cuvânto le Devlesco. Al sămânțe paša o drom si cola save ašunen o cuvânto, hai pala codoia avel o beng hai lel o cuvânto anda lengo ilo, ca on ta na pachean hai ta na aven mântuime. Al sămânțe cai peles păl bar si cola save, cana ašunen o cuvânto, primin les bucuriasa. Dar nai len rădăcina, hai pachean gi căc vremea, dar cana aven al încercări ni mai pachean. Al sămânțe perade mašcar al carne si cola save ašundes o cuvânto, dar le timposa si astarde catar al griji, al bravalimata hai al plăceri cadal veațache. Hai ni aresen te anen rodo. Al sămânțe ande phuv e laci si cola save, păce ašundes o cuvânto, închearen les andăc ilo lacio hai ujo, hai anen rodo răbdasa. E lumina. Conic, cana astardeas ăc lampa, ni ucearel la ăc vasosa, nici ni ciul la tala o pato, hai ciuna dacatinende opre, ca cola cai intrin te dichen e lumina. Sa cadea, nai canci uceardo, savo ni va avela diclo, hai nai canci garado, savo ni va avela pringeando, hai ni va anclela che lumina. Cadea că len sama sar ašunen. Căci coles cai si les, va dela pes lesche. Dar coles save nai les, va lela pes lestar chiar i so pacheal că si les. E dei al phral le Isusosche. E dei hai al phral le Isusosche avile leste, dar ni daštinas te aresen leste, anda e cauza le bute manušănghi cai sas othe. Daconiva phendea lesche: Chi dei hai che phral bešen avri hai camen te dichen tut. Dar ou phendeas: Mără dei hai mără phral si cola save ašunen o cuvânto le Devlesco hai cheren les. O Isus liništil e furtuna. Andă ec andal ghesa o Isus uštilos andăc barca pe ucenicența, hai phendeas lenghe: Hai te nacas pe rig coiaver le lacoschi. Hai teleardes. Ando timpo so džanas, le Isusos lea les e lindri. Ăc furtuna bari, bravaleachi uštilis po laco. E barca pherdolas pai, hai on sas ando pericolo. On gheles leste, vazde les, hai phendes: Raia bareia, Raia bareia, meras! O Isus uštilos, mustrosardeas e braval hai al valuri agitome. Hai on oprisailes, hai al paia liništisailes. Hai phendeas pe ucenicenghe: Cai si tumaro pachiamos? On sas darade hai uimime, hai phendes ec avresche. Kon si kadava kă porunčil chiar le bravaleange hai le pajeske, hai on ašunen lestar? O Isus sastearel ăk manuš astardo bengendar. Aresles le barkasa ando ținuto le manušângo anda o foro Gerasa, savo si pă kojaver rig le lakoski Galileja. Kana o Isus ušteadeas po šukimos, ănklisto leske anglal ăk manuš anda o foro kaj sas astardo bengendar. De but timpo ni mai phiravelas hureimos, hai ni bešelas andă kher, hai bešelas andăl thana le prahomaske. Kana dikhlea le Isusos, dinea muj, pelos andă kočande angla leste, hai phendea zurales: So kames mandar, Isuse, o čhavo le mai bare Devlesko? Rugiv tut, na kinuisar man. Kă o Isus porunčisardeasas le duhoske nasul te ănklel anda o manuš kodova. Kă butivar astardea les, hai sas phanglo lanțurența kăl vast hai kăl părne, hai sas păzime, dar totdeauna hastralas andar lanțuri, hai sas ăngeardo katar o beng andăl thana mulane. O Isus pušlea les: Sar bučhos? Legiunea, dineas ov anglal, kă ăntrisajle sas but benga andă leste. Hai ăl benga ruginas mereu le Isusos ta na porunčil te džan ando adânko. Othe sas ăk turma bari balengi, kaj hanas po plai. Hai ăl benga rugisarde les te mukel len te ăntril andă lende. Ov muklea len. Ăl benga ănklistes anda o manuš, ăntrisajles andăl bale, hai turma našlis ande har bari, hukles ando lako hai tasiles. Kana ăl manuš kaj sas len griža katar ăl bale dikhles so kerdinjajlos, našles daratar hai phendes ando foro hai paša leste. Ăl manuš geles te dikhen so kerdilos. Avile ko Isus, hai arakhle le manušăs, anda savo ănklisto sas ăl benga, bešindos kăl părne le Isusoske, hureado, hai le gogeasa uži. Kadea kă sas leske dar. Kola kaj dikhles, phendea lenge sar sas hastrame kova astardo katar ăl benga. Saură manuš anda o ținuto le Geraseniengo rugisarde le Isusos te telearen lendar, kă sas lenge bari dar. Kadea kă o Isus uštilos ande barka hai risailos. O manuš anda savo ănkliste sas ăl benga rugisardea les, hai ănkeardolas lestar te mukel les te ačhol lesa. Dar o Isus dinea les drom palpale: Dža khere, hai phen le manušenge so kerdea tuke o Del. Ov teleardeas, hai vestisardeas andă sauro foro so kerdeasas leske o Isus. O Isus sastearel ăk džuvli, hai înviol ăk čhoră. Kana o Isus risailos ande Galileja, sas primime bukuriasa katar but manuš, kă sea ažukearenas les. Hai ta kă avilos ăk manuš kaj bučhulas Jair, savo sas o kondukători le sinagogako. Ov pelos kăl părne le Isusoske, hai rugilas les te džal leste khere. Kă sas les numai ăk čhei 12 băršăngi savi cărdelas te merel. Džandos po drom, but manuš înghesuinas pes po Isus. Haj sas ăk džuvli kaj sas pogjasa dă 12 bărš. Haj haleasas saură love pire le doktorenca, dar konik ni daštisajle te sastearel lan. Oj pašili pašal zeja le Isusoske, haj makhlea pes katar e pogi leske hajnaki. Haj po than laki pogi oprisajlis. Haj o Isus phendeas: Kon makhlea pes mandar? Kana sa phenenas: Ni semas me, o Petre phendeas: Raja bareja, but manuš înghesuin pes andă tute, haj den tu brânč. Dar o Isus phendeas: Makhlea pes dakoniva mandar, kă hakjardem kă ănklistos ăk zuralimos anda mande. Kana i džuvli dikhleas kă ni ačhilis garadi, avili izdrandos, čhudea pes tele angla leste, haj phendeas angla sauro poporo soste makhlea pes lestar, haj sar sas sasteardi po than. O Isus phendea lake: Pheje, kjo pakjamos sasteardea tut, dža pačasa. Ando timpo so ov sa delas duma, avilos dakoniva anda o kher le kondukătoresko le sinagogako, haj phendeas: Ki čhei mulis, na maj holear le sikaitores. Dar o Isus kana ašundeas, phendea leske: Na dara, numa pakja, haj va avela sasteardi. Kana reslo leste khere, ni mukleas kanikas te ăntril lesa, numai le Petres, le Jakovos, le Ioanos, le dades haj le da le čhaki. Sea rovenas haj želinas lan. Dar o Isus phendeas: Na roven, kă naj muli, haj sovel. On asanas lestar kă džanenas kă mulisas. Dar ov lilea lan vastestar, haj dineas muj: Čhorâje, ušti! Haj lako duho boldinjajlos andă late, haj po than uštilis. O Isus phendea lenge te den la te hal. Lako dad haj laki dej sas ujmime. Haj o Isus phendea lenge ta na phenen kanikaske so kerdinjajlos.